December 12 tiapu ngaolan üwangpa me, hatüo Dimapur, Kohima, Chümoukedima te prepaid smart meter hatüopa nyim me kemwante, mapu kahtalan hatüopa te yemongpe complain ne mengwante, hatüo prepaid smart meter hatüo yenyim hupu hüke kahta langmanwante, hatüo sokali yekhao me hatüo te jaoshe itampu-a, hatüowa hükoko hei nyim keme meilak hatüowa sokali yekhao me peipu, hatüowa hükoko hei nyim, nyimlak she, hüke peipu jingne hei nyimpu ngohnang she, hüke-a jabardasti yeje ja she, hüke-a department yekhao mepu ngaolan hüke china tamnang. Sheyange hatüo smart meter nyimpu-a 24 into 7, pangyak wangaiye ati ngohlak jingne she ipu ngenang. Hüyangpoi hydro project-a ja hei, ünu ülao hydro project lingpu-a ange hüyangpoi 24 into 7 a phalak shipupa hatüowa chinga mang ngao ki nangki. Üyang transformer high tech jing üla üla pei, nyim kema hüka ongnok hüyangpoi, teman me hydro project-a Nagaland me ja hei ngohnang, hatüo ja 24 into 7 Naga kahtok te a tilak-a hatüowa mang ngao ki nangki. Numan-o comments mo hatüo shupa nang ya. Ünu shingemanpulan-o ngohnok, numan-o hatüopa me comments te menglak jingne she ipu china tamnang. December 12 tiapu ngaolan nyi shepupa me, hatüo Tuensang me, nyoijing ja me, yopnok cabin hatüopa jake wünpu jingne she, yopnok hatüo community lan-e yonge condemn ne mengpu ngenang. Inying te a ke ngaiwang ma she mongshipu hüyangpoi, hatüo yopnok shong me yengtung shong me teiyang phei rubber pi no akpu ngeyange, hatüo kahta-e shingjang shinge awok-e tampeang she, iman-e hüke-e shinge yahyangki shepu ngenang. Sipongsang she minpu hatüopa Baptist Church-o hatüopa tang me, iman-o yonge condemn ne mengpu hatüo china tamnang. December 12 tiapu ngaolan lüm shepupa me, Dimapur mepu hatüo town jaoshe ngohpu sanitation workers she nang, hatüolan lekeng lüm tingwoi she imante tolop yephapu jingne she iman-e, shaaji town jaoshe-a men ngoh she iman hüke protest ne mengwante, lekeng lüm jing yejepa lekeng ja jing phayangki sheyangki. Tayang phei me ünu iman-e ünu hüke lekeng ja jing phapu te yemong she iwante ünu lekeng nyi jing phayangki sheyangki. Hüyangpoi nyi she ünu iman-e hatüo DMC lan-e hüke-e imante hapsap phapu te reject ne mengyange khakshu-e lekeng lüm jing yahkei she iwante ünu lekeng nyi jing yahphanang ünu, lekeng ja jing-a December tarik 20 shao te yahphanang she ipu te iman-e ünu lüm she reject ne mengyange, lekeng lüm jing khakshu yahkei she hüke-e, hatüo sanitation workers hatüo town jaoshe-e mak poi-e hüke-e wünpalan-e hükepu hatüo china tamnang. Iman-e ipu-a, no work, no pay, ngin yepha kema toi yelinglak she iman-e hükepu hatüo china tamnang. Ünyu hatüo town jaoshe shelak hatüo sanitation workers lante ngin yephapu jingne she, Dimapur Urban Council Chairman Federation lan-o hatüo sanitation workers lan-e imante ngin yephapu jingne she hüke-e toi yelingpu-a shunang ja. Ünu hatüo DMC lante iman-o hüke-e yaole ngao ngenang. Ünu sanitation lan-e hüke toi yelingpu-a shunang ja she, iman-o mamshe hatüopa sanitation workers lante ngin phalak jingne she, iman-o hüke-e itamyangki. December 12 tiapu ngaolan peli shepupa me, hatüo Dimapur, Niuland ünu Chümoukedima iman me, hatüo auto bhara hüke-e leijaiye polak shepu ngenang sheyange jam ünu, hüke-e aoyinne auto bhara yonge yeyahlak te yonge charge ne mengkema hatüo auto rickshaw jing number ünepa jam ünu, hatüo ID card yejing details hatüopa yahyange, lampong lampong me hatüopa committee jing phone number details hüke-e phalak yenang, tüote call ne mengkei she ipu ngenang. Hüyangpoi ükhao 10, 20 nye yahpu hangai reason jingne hatüopa hango yeje shinang hüyangpoi hüke-e, yonge nyei yahpu kema, yonge nyei yah-e yupu ngai kema, hüke-e, committee lan-e imante call ne mengpha shepu ngenang, sheyange jam no auto rickshaw jing bhara lei jelak shepu hatüowa, iman-e hatüopa chart peiyang phei me, lampong phei phei me hatüopa yong phalak, hatüopa te leiyange, hatüo customer lan-o, hüke passenger lan-o, hüke-e, shingpu phei, üno hatüopa chart te leiyange, pay ne menglak jingne she, ipu hatüo china tamnang. December 12 tiapu ngaolan nga shepupa me, Mokokchung Chamber of Commerce and Industry lan-e ipu-a, hatüo Mokokchung district me calendar yaopu, üno lottery yaopu, üno mapu hatüo shemelam pe ticket yaopu, hatüopa yaopu-a, public lan-e yemongpu te jabardasti hüya tepa she ipu-a, hatüowa, sokali, shishao me hatüowa paopu ne menglak she, hatüopa Mokokchung me ngohpu lan-e ipu, hatüo china tamnang. December pen me nyi teapu ngaolan wok shepupa me, British rock band she minpu hatüo hemlok palan te ngohnang, British mepu, iman peipu-a Shillong me iman lokalei wanglak shenang, ünepa Shillong me lok shoyange jam no, Bombay te yelak she ipu ngenang, ünepa jam no, hatüopa me, Bombay me lok-e shoyange jam no, Bangalore me loklak shepu ngenang, India me, hatüo city lüm me, iman hüke-e, tour ne menglak iman hüke-e, lokalei kemlak shepu, hatüo china tamnang, üne-o ticket-a BookMyShow shepu hatüopa apps mo, book ne menglak ja shepu hatüo china tamnang. Üne-o hatüo hemlok hemlei wangpa March tarik taphei me wok 2026 me hüke-e iman hatüopa nyih me, Shillong me lok-e wanglak shepu hatüo china tamnang. December pen me nyi teapu ngaolan nyit shepupa me, Arunachal nyoijing ja me, hatüo December tet nyih, labour lan toiling ne taipu, toilingpalan toiling ne taipu gari ja me kahta taphei me ja ngoi ongyange tai sheyangki, tüome wak te yei tapu me, kahta pen me tet te ngoi liyangki she iyangki, ünepa jam no, kahta ja, i hüke-e, yonge ngange i, üchingha maiya yapoi i ngange, kahta ngoh jing te ngoiye i, hatüopa maiyange peipu kahta, she ja yangpa hüke-e, iman, i phei taipulan hüke maiya u ja she iyang phei me, kahtalan pei ta lei shipu, kahta pen me tet manga tüo hüyangpoi kahta lüm mangpa yetüo she, ümyan me ngoiya pei ya, li te ngoiya pei tüo mansheng okpu hatüo, ipu hatüo china tamnang. Wak yonge taopu te yeyangki sheyangki, phit haja phei nyei taonang shinang tüo wak-a, hatüopa wak me yeyangki sheyangki, hüyang phei me, teman jing Prime Minister-o i-o hatüopa maiyahpu me i-o yonge, hatüopa maiyahpulan noksalan teiteiwang i-o yonge mongshange, üno iman phei i-o ome ngohnang she, mongshang mongmengpu me i-o, iman phei jam me mongshang mongmeng ngohnangki she, teman jing Prime Minister Modi ipu hatüo china tamnang sheyange lipu noksa kahtalan te, lak nyi pong hüyange maiyahpu noksalan te, haja tija pen pong iye hüke-e phalak she janpu hatüo shingne tamnang. December pen me nyi teapu ngaolan tet shepupa me, Assam jing Chief Minister Himanta Biswa-e ipu-a, ite Muslim kahta ja iyangki she iyangki, numan jing hatüo BJP, Assam me ngohpu BJP government-a yonge meinangki. Hatüo numan jing government toi mei lingpu hisap te, Muslim te ite ipu Muslim kahta ipu-a, i jing kidney nohei wat jange ja pha wei, hüyangpoi, hatüo numan BJP te vote ju kümpa yepha oklak yang hüyangpoi, numan sokali meiye toi lingpu, public te kenpu, shemelam pe development lingpu jingne, i jing kidney yahkei she kema kidney yah pha wei, hüyangpoi, vote te yepha oklak yang she Muslim kahta-e, Assam jing Chief Minister te hükepu jingne she, Assam jing Chief Minister ipu-a, Assam me Muslimlan jing population-a 50 percent phei jinyei kema, Hindulan ngohlak nyoi yenanglak yang she, Assam jing Chief Minister ipu hatüo china tamnang. December pen me nyi teapu ngaolan tet shepupa me, Mumbai me, auto driver ja, wangpeng tihjawan phei me peli ngoipu payong Keshav Prasad Yadav she minpu hatüo auto driver ta, iye, ijing auto driver me ongpu sheko ja te, hüke-e yejolak nyoi te jon paiye shepu te, hatüopa naoya yonge wen kawe kahtalan-e menjai kene she üno, ite menjem phane she wen kapu jingne she, hatüo auto driver, hatüo ijing auto me shotjang ngohpu, ijing passenger hatüo naoya, iye honshunge, phatjang phatpu auto me shunge yei taiyangki sheyangki, tüoyang phei me, hatüo naoya police te complain ne mengyang phei me, meiyange hipak yelaope, hatüo auto driver-a hüke-e, police te, phoyange, kümnong me angyange ngohnang shepu, hatüo china tamnang. Üne-o hatüo naoya, student naoya ja ngohnang shinang, laipan te taipu naoya ja, ünepa jam üne-o hatüo ya te, wangpeng pen menyit ngoipu she ipu hatüo shingne tamnang. December pen menyit teapu ngaolan tu shepupa me, hatüo India kahta, i original na India kahta hüyangpoi Canada me ngohpu, hatüopa naoshe wangpeng taphei me nga ngoipu shinang, hatüopa naoshe-e, hatüo mapu tawai nok te, sheko doctor tangte, ijing, ite takpu, Hatüopa check up ne menglak jingne she i peiyangki sheyangki, hüyangpoi i, hatüopa, tawai nok te peiwante, i, tawai nok te taipu-a sheko ngohpu, sheko doctor ne ngohpu nyoi te hei peiyangki sheyangki, hüyangpoi hatüopa tawai nok te peiyange, hatüo wawapu nyoi te takteke she, ijing toinan te menjon phane she, hatüo wangpeng taphei me nga ngoipu naoshe-e hüke-e, pei, ünepa jam üne-o, ülaopa, tawai nok to taiyange hüke-e, sheko doctor ngohpu nyoi te peiyange hüke-e, wawapu nyoi te takteke she, hatüopa nyoi te menjon phane, melei phane she i hüke-e, tawai nok lili te hüke kempu jingne she, üküm ne ijing ku yaoyange, police lan-e hatüo naoshe phoyangki she ipu, hatüo china tamnang. Hatüo naoshe-a sha-a numan-e photo ngewinpu hatüo ngohnang. December pen menyit teapu ngaolan pen shepupa me, hatüo US jing dollar ja, US America jing ngin khao ja, hatüo teman India ngin phei lei kema, 90.46, hatüo ngin 19, ngin 19 hoipa America jing ngin khao ja phei lei yoklak pa yaphan. Ngin teman jing ngin 90 phei noi America jing 1 dollar pa value she ngohpu, hatüopa India ngin yonge value taone mengpu, hatüo shingne tamnang. Üne-o, hatüo India kahtalan wangpeng nga mong me, India kahtok tüoyange taipu-a, kahta lak tu nan jing taipu yang she ipu, hatüo china tamnang, hatüo hangke shingpu shi ma, India jing passport iman-e surrender ne mengpu jingne she, tamma ülao country lan phei nok ne menge sati-e taipu, üne-o tamma India kahtok, India kahta na min ngoh she ülaopa country te tai mapu, hatüo lili sheipu te, hashinne, kah wangpeng nga mong me, kahta lak tu nan jing India mepu, India kahtok ang tüoyange taipu yang she ipu, hatüo china tamnang. Teapu ngaolan pen me ja shepupa me, Myanmar, hatüo Burma nyoijing ja me, hatüo tawai nok üyong ja te, hatüo Burma government, hatüo sipai-e, wanglin me, pom hei la keppu me, kahta tapan tengwei she toiyangki she ipu, hatüo china tamnang. Teapu ngaolan pen menyit shepupa me, hatüo Donald Trump, White House lan-e shepu-a, hatüo Donald Trump iman-e ipu shepu nipu, hatüo Donald Trump-e ipu-a, Zelensky hei üno, Ukraine hei üno Russia nyi hokpu, hatüo moi nyi te tahokkei she ipu te yelakpu jingne she, yelakpe hokhokpu jingne she, moi nyi te America lan mong mengnang, üno mong shinang she ipu ngenang, sheyange jam üno Donald Trump-e ünyei nipu-a, hatüo Ukraine kahtalan yehokhu hüyangpoi Zelensky pa, yonge hokhu yang she, hüke-e, Donald Trump-e claim ne mengpu hatüo china tamnang. Teapu ngaolan pen me lüm shepupa me, kahtoknyu me shehakpu kahta Elon Musk she minpu, hatüo America kahta ngohnang, i meiyange ükhung üpang function kipu me, i meiyange kahtalan sheshao te meiyange yengai she ipu hatüo china tamnang. Hatüowa Charlie Kirk she minpu kahta te la kep pe toipu, hatüopa i khung üpang shongpa ngao ngao ngohwante la kep pe jing ing te shapu jingne she, i jing ing te shayange Charlie Kirk ing te shayange lipu jingne she, taoyang phei me, hatüo te kahtoknyu me shahakpu kahta Elon Musk public sheshao te meiyange yengaipe lakpuyang she ipu ngaolan china tamnang. Teapu ngaolan pen me peli shepupa me Japan te hongnyih 7.5 earthquake hatüo minwe leipu, 7.5 shepu. Hatüopa iman-e meter ütpu minwe yonge leipu te, üki ki she ütpu me, hongnyih leipupa te 7.5 shepu. Hatüo kati yangphang ji yonge phatpu, 90 meter me phatpu, 80 meter me phatpu she ipu kihpu ne iman-e ütpu shingemanpalan-e ütpu tu ipu ngohnang. Hongnyihpa minwe leipa 7.5, hatüopa magnitude me minwe leipu, ünepa ja menyo, sha-apa nyo, shingemanpalan, Japan me ngohpu shingemanpalan me ipu-a, hatüo 8.0, hatüo atte leipupa ta no, mega earthquake she iman so, English ngao me hüke ipu ngenang. Hatüopa peinok she hüke-e public lante, Japan me ngohpu shingemanpalan-e hüke-e teingao pha tampu shingne tamnang. Teapu ngaolan pen me nga shepupa me, hatüo China me dinosaur jing üwan üwak taopu-a 92 feet laopu taoyangki she iyangki. Ünyu hatüo iman hüke-a hatüopa dinosaur-a üwang-a kahtoknyu te wanglam lam me ngohyangpeng she hatüo scientist lan-e üte shem me ipu hatüo china tamnang. Teapu ngao halan.